ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ང་ཞ་ཁེ་ནང་དག་ས་ཨི་ཀ་དཀར་རྩེ་སླེབས་སེ་ཡ་ལེ། ད་ཀར་གིལ་ལི་ཁེ་ནང་དཀར་རྩེ། ད་ཁེ་ནང་སང་ཀུའི་མདུན་ན་ཨིན་ནོག་སང་ཀུ་སབ་ཌི་བི་ཛན་ནི་ནང་ཡ་ཡུལ་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་སུ་རུ་དཀར་རྩེ་ཟེར་ང་ད་པད་ཡུལ་ལོ་རྩྭ་ཁ་སྐྱིད་པོ་ཡོད་ཁན་ནང་ཏེ་ནེ་བཞོན་ཆུ་ཡོད་ཁན་ནང་མ་དྲག་པོ་ཐེ་ཡ་ནོག་ག་ལ་ང་ད། སྔན་མེ་ང་ད་ཆང་གླུ་གོ་ལུང་ནི་ན། ཏེ་ནེ་མཚོ་མོ་མ་ཕམ་མི་ན་ཁེ་ལྷང་ཆེན་ཁ་བབ་ན་ཆུ་བབ་སེ་ནང་ཆུ་ག་ན་རྒྱུག་ག་དུས་པ་ཆུ་བབ། བབ་པ་ལྷང་ཆེན་ཁ་ན་བབ་ཆུ་རྒྱུག་པ་དཀར་རྩེ་གཞུང་ན་རྒྱུག་མཛོ་བཟང་པོའི་བང་མཛོད་དེ་ན་འབྱུང་ཟེར་རེ། སུ་རུ་དཀར་རྩེ་མཛོ་ཁེ་ནང་མ་སྐད་གྲགས་ཏེ་ཡ་ནོག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཨི་རུ་ཁེ་ནང་རྩྭ་ཁ་མ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཁན་ནུས་པ་སེ། ཏེ་ནེ་ཁེ་ནང་དུད་འགྲོ་མ་དུད་འགྲོ་ཏུ་ཁེ་ནང་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཁན་ནུས་པ་སེ། ད་དག་ས་ང་ཞ་ཁེ་ནང་དཀར་རྩེ་ཡུལ་ལ་ཨིན་ཡ། ད་ཨི་ཀ་དཀར་རྩེ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ཨི་བྱམས་པ་བཞུགས་ཡ་ནོག་བཞུགས་ཆ་ལ་དཀར་རྩེ་བྱམས་པ་བཞུགས་ཡ་ནོག་ད་བྱམས་པ་བཞུགས་སེ་ན་སྤྱན་རས་གཟིགས་བཞུགས་སེ་ན་སུ་མཁས་པ་མང་པོ་ཁེ་ནང་སྤྱན་རས་གཟིགས་བཞུགས་སེ་ནོག་ཟེར་དུག་ཨིན་ན་ཟོ་ང་ཏང་དཀར་རྩེ་བྱམས་པ་བཞུགས་ཡ་ནོག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཨི་སྐུ་བརྙན་བོ་ཕིཊ་42་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཕིཊ་42་ཨིན་ནོག་ལེ། 7 སེན་ཅུ་རི་ན་མཛད་ཁན་ནི་ཁེ་ནང་རོག་ཨརཊ་ཨིན་ནོག་རྒྱལ་པོ་ཀ་ནིཤ་ཀ་ཆོས་རྒྱལ་ཀ་ནིཤ་ཀི་ཊའིམ་མི་ཀ་ཏེ་ནེ་ཨརཊ་སྟའིལ་སྐུ་བཞེངས་ཚུལ་བོ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་གན་དྷ་རའི་སྐུའི་ཁོ་རང་བཞེངས་ཚུལ་ཡོད་ལེ་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་། ཏེ་ཚུལ་ལི་ཀ་བཞེངས་ཁན་ནི་ཨི་སྐུ་བརྙན་བོ་ཏེ་ནེ་དཀར་རྩེ་ཡོག་ན་མ་ན་མ་ཡུལ་ཆེན་མོར་རྒྱུག་དུག་དག་ས་ཁེ་ནང་ཨི་ཀ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ལོ་ཀལ་ཨེཌ་མི་ནི་སི་ཊྲེ་ཤན་ནི་ཕྱོགས་ན་ཨིན་འདུག་ཤ། ཨ་ཀ་ན་ཁེ་ནང་ཏེ་ནེ་ཞུ་འི་ལམ་མ་བདེ་མོ་མཛད་དེ་དུག་ཡ་ལེ་རྡོ་བཏིང་ང་མཛད་དེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་པླེཊ་ཕོམ་ཞིག་མ་བདེ་མོ་མཛད་དེ་དུག་མི་མགོ་40, 50, 30, 40 ཨ་རམ་སེ་ཨི་ཀ་བཞུགས་སེ་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་ཅོ་ན་འགྲིག་ཆ་དུག་པྲེ་ཡར་ཅོ་ན་འགྲིག་ཆ་དུག་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཚང་མ་ལ་རེ་ལིང་ཏང་སེ་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་དུག་ཡ་ལེ། ཨི་ཀ་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཆ་སི་ཡང་ཁེ་ནང་འདི་ཀ་གྲལ་སྒྲིག་དུག་ཨིན་ན་མཆོད་མེ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་དུག་མང་པོ་དུག་མཆོད་མེ། མཆོད་མེ་ཚང་མ་མ་ན་ཕེ་ཏེ་ལ་ཐམས་ཕུལ་དུག་པིན། ང་ཞེ་ཡང་སོ་སེ་ཏེ་ནེ་ལག་མོ་ཅོས་སེ་དེ་རིང་གོ་མ་ན་ཕུལ་པིན་ཡ་ཨི་མཆོད་མེ་ཚང་མ་ལ། ཏེ་ནེ་མཇལ་མི་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ཏིང་ངུན་དུང་ལག་མོ་བེ་དུ་ལུག་སོང་པ། མཆོད་མེ་ཁྱོངས་སེ་ན་ཨི་ཀ་ཁོ་རེ་ན་སོ་དེ་ཨིན་མང་ཆ། སོ་པ་དག་ས་དེ་རིང་ཨི་ཟུག་གོ། ཏེ་ནེ་3rd BC ཡང་ན་7 སེན་ཅུ་རི། ཏེ་ནེ་པུ་རིག་རྒྱལ་བ་བྱམས་པའི་སྐུ་བརྙན་ར་ཁེ་ནང་ཏུ་ཤི་ཡ། ང་ཏང་ཨི་པུ་རིག་ནང་ཨི་ཏེ་སུ་རུ་དཀར་རྩེ་ཁོ་རང་མ་ཏེ་ཡུལ་ལྗོངས་གང་མ་ཁེ་ནང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་བསྟན་པ་ཡོད་ཁན་ནང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལ་བརྟེན་ཁན་ཨིན་ཀྱག་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཁེ་ནང་ཅི་ཡ་ཚང་མ་ན་རྟག་པ་ཁོ་རང་བོ་འཇིག་རྟེན་ཨིན་ན་རྟག་ཆ་ཞན་པོ་ཁེ་ན་མི་རྟག་པ་ཨིན་གསུངས་ཀྱག་མི་རྟག་ཅེས་པོ་ཁེ་ན་ས་སང་རྟག་པ་ཨིན། གསུང་ཆ་དེ་དོན་དག་པོ་ཅི་ཚང་མ་རྟག་པ་མེན། པར་མ་ནེནཊ་མེན། Subject to change, death, decay. ཡོད་པ་དག་ས་ཁེ་ནང་ད་ཨི་ཀ་ང་ཏང་འདི་སུ་རུ་དཀར་རྩེ་ནང་འདི་ཚང་མ་ང་ཏང་ཀར་གིལ་འདི་ནང་མི་མང་ཚང་མ་དེ་ནས་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལ་བརྟེན་མཁན་མ་ལུས་ས་ནོག་ཨིན་ནའང་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཀ་ནི་ཤི་ཏུ་ད་7 སེན་ཅུ་རི་བརྒྱ་ཕྲག་བདུན་པའི་ནང་བཞེངས་ས་ཀ་ནི་ཨི་སྐུ་བརྙན་ད་རུང་དེ་ནས་ཨིན་ན་ཁེ་ནང་མ་ཉམས་ཆག་མ་ཆག་དེ་ནས་ཉ་ར་ཅོ་སེ་བོར་ཆ་ནང་དེ་ནས་ད་ག་ཚག་པ་ཁེ་ནང་ཨི་སྔོན་ལ་ཉམས་གསོ་དུ་དུ་ཡང་ཕུལ་ལེ། དུས་ཚོད་ནི་དུས་ཚོད་ལ་ཨིན་འགྲོ་ཐི་ཡ་ཟེར་ན་མ་ད་རུང་ཉམས་ཆག་མ་ལ་མ་ཆག་བཞུགས་ས་ནོག་དེ་ཨི་ཚང་མ་རྩ་ཅན་ནང་ཡང་ང་ཨི་ད་ལྟོ་ཐ་མ་ཡོད་ཁན་ནི་ང་ཏང་དཀར་རྩེ་པ་མི་མང་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་དེ་ནས་ཨི་བྱམས་པའི་དད་པ་ཚོགས་ཡོད་ཁན་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཕི་ལོག་ན་ཡོང་ཁན་ནི་མཇལ་མི་འདི་ཟུ་བ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་ཁོང་གི་ཁེ་ནང་ཧ་ལས་འོང་ལས་སྐྱོད་བཞུགས། གསོལ་ཇ་དོན་ནང་སྐྱོད་ཡ་ང་ཏང་འདུག་མོ་ལེ། དེ་ནས་མ་ན་ཨ་ཟུག་འདུག་གོ། ཁོང་གི་ཁེ་ནང་སྤྱོད་སྟངས་སྤྱོད་ལུགས་ནང་འཇིག་རྟེན་མིའི་སྤྱོད་པ་ཁེ་ནང་བཟང་པོ་མཐོང་དུག་ཨི་ཁོ་ལ་ཡ་ཨི་ཀ་ཧ་ཏིག་འདུག་དེ་ཀ་ན་ཁེ་ནང་མཆོད་མེ་ནང་སྤོས་ནང་དེ་ཚང་མ་ཐོབ་པ་ད་ཀ་ཨ་ཅེ་ལེགས་འདུག་སྤྱོད་པ་ང་ཏང་སུ་ནང་སུའང་དེ་ནས་དུས་ནས་ནས་དེ་ནས་ཨི་དཀར་རྩེ་བྱམས་པ་ཨིན་འགྲོ། ང་ཏང་ཨ་རུ་ཨ་པ་ཏི་བྱམས་པ་ཨིན་འགྲོ། མུར་བེ་བྱམས་པ་ད་ཁོ་ཨིན་ནི་ཨིན་ནོག་དེ་ནས་ང་ཏང་འདི་ཀ་དག་ས་ ཡ་ལེ་ད་ནི་ཀ་ང་ཏང་ཟངས་དཀར་ཨབ་རན་ན་དེ་ནས་མཇལ་མི་ཚང་མ་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཟངས་དཀར་ཨབ་རན་ན་མཇལ་མི་སྐྱོད་དེ་ཨི་ཀ་ཕྱག་ཕུལ་ལ་མཛད་འདུག་ཡ། ཟངས་དཀར་ཁེ་ནང་སྐྱིད་པའི་ཡུལ། ཇ་ཆང་འོ་མའི་ལོངས་སྤྱོད་དང་ལྡན་པ། ཨེ་ནེ་མི་ཚང་མ་ཁེ་ནང་ཆོས་ལ། སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་ལ་དད་པ་ནང་མོས་པ་ཅན། མ་ཆོས་པ། ཟངས་དཀར་ཆོས་ཡུལ་ཟེར་རེ། དེ་ནས་མི་ཚང་མ་ཁེ་ནང་མ་དད་མོས་ཅན་བཞུགས་སེ་ནོག་དེ་ནས་ཨི་ཀ་ད་ཁོང་ཨབ་རན་ཡུལ་ན་སྐྱོད་དེ་མོལ་ལེ་ནག་ཡ། ཁོང་གཅིག་གཉིས་གསུམ་བཞི་ལྔ་དྲུག་བདུན་བརྒྱད་དགུ། ནོ་ནོ་གཉིས་10། 11། མི་མགོ་11་སྐྱོད་དེ་ནོག་འདི་ཀ་བྱམས་པ་མཇལ་ལ་ལེ། ཡ། ཡ་ད་ཁོང་ཨ་ཀ་ཛག་སི་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཡ། ཀུ་ལེ་སྐྱོད་དེ་ནོ་མོ་པ་ནོ་ནོ་པ། ཨི་ཀ་ན་ཟམ་པ་ཡ་ནག་ཡ། ཡ་ལེ་ཡ། ཨ་མ་ནེ་ནེ། ཨ་མ་ཕངས་སེ་མ་ཆ། ཨ་མ་ཕངས་སེ་ཆ་ན་མི་འདོད་ད་ལ་བ། མང་པོ་འདུག་མ་རྒྱ་ལ་ཆོད་པོ་ཤ་སོ་མ་ཁག་ཅན་འདུག་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཇུ་ལེ།